Avi rwàng shvngkà tashì nòngwe vpǿ we pvme nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni rá tiqkvt vdè pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m jømciq totrì svng dvshvng mvyǿnge. Tayì nø pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m waí. Filippi lèga 4 to 7ciq yv́ng. Wekvt nø cíngrá mvlúnshì dv́ngte lǿm vléò we Gvray angmung zø̀nglùng nø Kristu Yesu vdùng taq namaq vdùng nøt nvng namaq shánøt dvdvm nøt svng nà cún nà cóng nga daqnønge. Dvrá dvshvt lèga 31 tot 6ciq yv́ng. Nònggùn dèkv́ngshìnøng, nvrø̀m dètv́nshìnøng, angmaq svng svre gø mèsvrenøngni, nøt gø mènàmvtnøngni, kadø íe wani, namaq nvng tiqdø dipè nø, namaq Gvray íe. Angí namaq svng, kadvgvp gø mègol mèlv́ng ránøng a lòe. 2 Korindu lèga 5 to 7ciq yv́ng gø, pàwá wani, nøngmaqí nø, vneí, yàngì yv́ng kèní mví dø, kv́mnøtí, cv́nshàì we lè íe. Shvgøp zaywà bok 23 to, 5ciq kèní 6ciq yv́ng gø, ngàò ngø̀nshàrì mv́ldv̀m gø, nàí ngà dvpvt, vmshv́r bóy dègǿngà ngàe. Ngà vgo taq nàí rvtìí èmvt bǿà. Ngà gom gø dv́ng vlín má mì. Nøt shvlá nøt nvng, mvrézà nøtni, ngà cúnshø̀ng we angni í dv́ngte taq, jø̀ngjǿng ngà svng ècv̄n longe. Wekvt ngà nø Gvray angchø̀m taq dvciq lvpat v̄l longe. 1 Timoti lèga 6 to 12ciq yv́ng gø. Kv́mnøt tvrà taq shvlá wa cíng na tuò. Nà svng ègo bǿì we dvciq lvpat gø̀nshaq tvrà taq mvnvt dvng èwáshì. Nàí nø shvkse mèmè gø mv́ldv̀m gø gø̀nshaq tvrà yalòng dvng. Tǿngtǿng wa nàchang bǿà we íe. 1 Yohan lèga 4 to 4ciq yv́ng gø. Cv̀mré rìe, namaq nø Gvrayò èínøng rvtnø, vyà we kàdvtutshúrì svng, èdv́ngké bǿshà. Kadø íe wani, namaq vdùng taq v̄l pè ang nø, rvgaq tø̀mø, v̄l pè mvdv̀mø, nònggùn jòrre. Jø̀mciq rì ètá nø nònggùn èzínøng we, vpǿ we pvme nvmchvngrì shvngbe svng oqà.